अरे यार, का हाल है यार भैया? नमस्कार। नमस्कार यार भैया। अब ठीक है। अरे, हाथ मिलाए ना। अरे यार, दिल मिले न मिले, हाथ मिलावे के पड़त बा। हाँ, हाँ। कहाँ तक? ठीक है। यार, कहाँ जात है? हमको तो जात रहा, कहाँ? नहीं, जात ही खेत देखे यार, चलिए। यार, भाई, नहीं, उनका स्कूटी ले, चंचल भैया के है। हाँ। यार, कहा था ही यार। देख, तोहिन लगे जात रहे घर। काहे भाई? कौन काम है का? हाँ यार, काम है, कुछ मनई याद करता। का, का? बात है कि यार, तनी के हमका एक चीज मांगी, मना तो ना करता? अरे यार, बतावा नु भाई यार, मना का करके, ई सब बार और चीज पर बतावा, का काम है? तनी के यार, 200 रुपया चाहत रहा। 200 रुपया? कब? आज यार, चाहत रहा यार, तनी तेल डोबे। जात ही वही राखी बंधवावे यार। हाँ, राखी तो आ है। हाँ यार। तो कब दे दे? अरे आज जात ही, बंधा के ऊपर संझक दे दे, 200, 300 ले ले, हाँ। 300 तो ठीक है, लेकिन 300 कैसे देब्या तू? अरे यार, 200 अबहीं तू दे, हम तुमका संझक देब 300, जैसे 200 तू देब्या, वैसे 300 हम देब। नहीं, नहीं, कहाँ से पौब्या, कहाँ से, कैसे पड़ जाए? अरे यार, अरे यार, वहीं बिदैया न मिलेगा? 1000 हमार बने, 6-7 हजार ओके बने। मेरा वो कर। तो कहाँ से मीठो ले गया का? अरे यार, ओकर तू जिम्मेदार है? तू का 300, तू जिम्मेदार है ना, तुमका हम 300 देब, बात खत्म यार। पक्का है तो देब? 100%। मान ला ना पाया तो? अरे यार, कैसे ना पउबे यार, दू दू भाई ओकर मिलिट्री मा है। मान ला ना पाया तो हम दे दिए भाई, हमरो जाए 200। अरे यार, 200 कैसे जाए भैया, 300 देत ही, कहा लिखा पढ़ी हिंदी और का? अरे, अब 200 के ताई हम लिखा पढ़ी ना करब। दू दू भाई मिलिट्री मा हैं, 5000 तो देबे करिहैं। एक ही प्राइमरी मास्टर बा। हाँ। और का चाहिए बतावा? तो ओहमा दिक्कत नहीं है, चला। केवल जाइन मा दिक्कत ई है यार। हाँ यार। चला ठीक है, चला दे दी फिर। गाड़ी तो यार उदय देन, अब एमा गाड़ी में कहीं तेल नहीं है, तेल डलवावे है। तो कहो गाड़ियो मंगनी मांगे और पैसो। अरे यार, तो गड़िया मंगनी मांगे है, आए के बाद उनको वापस ना करब का, कोनो उनके गड़िया रख लेब का? चला ठीक है यार, राखी बंधावा, चला आवा घर अपन निकाल, भाई जब ले नहीं दिया। हाँ? चला घर दे दे। देब्या की तबे घरे चली, नहीं पिछली दाई तू लग गया, ओकर बाद जो ना कहा कि पुरखिन खर्चा कर जाए। अरे यार, मान ला तोहरे तीन सार हैं, 100-100 रुपया देन तउ का करबे? तू हियाँ दिमाग मा बसाए है कि 5000 हम पाउब, 2000 ऊ पाए, 3000, ई तउ थोड़ी होता। मान ला 100-100 रुपया दे देन के कि नहीं, तनखा नहीं मिला, तउ कहाँ से देबे? अरे यार, हाँ। तो तू जाना कि हम बहुत नुकसान में चला जाब। अरे नुकसान में तू चला जाब्या, 500-600 की मिठाई लेब्या, 300 का तेल भरब्या, 100-200 जेब खर्चा रखब्या, हजारों के तो हो गया। और हुआँ 100-100 रुपये से खोल के देखा देन तो का करबे? तो यार हम नुकसान में चला जाब, तो का करी यार, वही का अकेलेन भेज दी का? तो कहाँ से देब्या? तो का करी, उनका अकेलेन भेज दी का? हमार कहा माना, उनका 20 रुपया दे दे। हाँ। और 100 रुपया और हो, मिठाई एक पौवा ले लिहैं, राखी दू ठी ले लिहैं, तीन ठी, चली जाए। 20 रुपया किराया लगे, 10 रुपया जात, 10 रुपया आवत, रामपुर कोनो लंदन मा है का? हाँ। हाँ, चली जाए, चली जाए, अब फालतू भी परेशान है यार, हम बस। अरे यार, तो हम सोच रहे कि गड़िया से जाइ तो सुना है तनी कुछ लाभ हो जात है। अब मान ला यार, इहो सही कहा जाए कि ना भा, तो का करब, घरहू धान प्यारी में झोंक दे। देखा, सेखिन मजे रहा। 1000 तो घुस जाए सेखिन तोरे। हाँ यार। मान ला ना पाए तो। चला, ठीक है, सुना, एक हम पाउब, हमका भरोसा है। हाँ। तू चला, दइ दे बस। ठीक है, लेकिन चला, हम देखी भाई, होए तबे देब। अरे यार, होए तबे देबे, मतलब, जो उतनी दूर लिया चल तू, अगर होए तो, नहीं तो 20 रुपया के और पेट्रोल हमार जिन फुकवावा। सुन, ये ऐसी बात नहीं है। चला, देखा नहीं, जब हम धरे रहे भाई, देखा गदेला सदेला निकाल के खर्चा न करे होए, तो दे दिया अपन तो। ये बरे, कि कहूँ कहूँ सारे गदेलो निकाल लेती ना। गदेलो निकाल लेती, आओ का? पुरखिन निकाल लेती। अरे, पुरखिनु कोनो काम पर निकाल लेती, हम धरा है, 1000-500 धरे हैं, कोनो तेल वेल में यार, पक्की बात करा, नहीं पता चले हम 50 रुपया, 30 रुपया के पेट्रोलो फूकी, उतनी दूर जाई, तू जो ना है, देखाय द्या खोल के, तो का करब? अरे, तो हम मना नहीं करते, हम कहते, चला घरे भैया। अरे, होइ तोहार कमवा होइ, अउ न होइ, कोनो बात नहीं, चला। अरे यार, तो अरे सोचे यार, होगा कि चला, यही बहाना हम पैदल जात रहे, घरे चला छोड़ दे। ई बात नहीं ना, हम है कि नहीं? अरे, देखा, दिमाग जिन लगावा। अरे यार, अनु भैया यार, कैसे सोचा है यार? अरे, चला, हम चलब सथवा, अगर भगवान चाहे तोहार कमवा हो जाए, जब हम धरे रहे। हाँ। हाँ, खर्चा बर्चा ना भा होए तो होई जाए, चला। खर्चा बर्चा भा होए ना होए, तू फिर कर्जा, अरे यार, लेके देबे। पैसा करब का यार? तू केहू से कर्जा लेब्या टोला मोहल्ला मा। अब त्योहारे दिन हम कर्जा तो ना मांगब तोहरे बरे केहू से। नहीं तो फिर फालतू बात, चला, जिन करा, अरे आओ तो हाँ बैठो। काम होत होए नहीं, 10-20 का तेल खाए, उसके कोनो बात नहीं, चला। अरे यार, देखा था, यहाँ एक एक रुपया वहीं बहुत है, तू फालतू बात करते हैं। चला। पक्की, चला, बात हमका चाहिए। चला, देखब न होए तो दी यार, वइसे चलब्या तू। अरे यार, ई देखब ओखब नाहीं। हाँ। चलते ही तुमका चाहिए। चला, चला। हाँ, पहले बता। पहुँचा तो दिया। हाँ, चलते हैं। चल, चल। नहीं, ठिकाना न बता रहे हैं। हाँ।